Tuni bang bel Topan hong zang mahmah, siangtho sa mahmah ing ei. Mailam ah zong hun zang a siamto semsem dingin ah Topan thupha hong pia kimciat ta hen. Chairman nu zong hi hiathiat in ah hun kem siam mahmah hi ve maw. Hun kem siam zong pen thupi mahmah hi leuleu ei. In ah thuzaksakna khat hong nei pak ning in maw. Mai nipi ah, mai nipi ah Dalkhai ah biakinn kang le innkangte sumpi dong nuam ih manin ah hong kigingciat un cih tua Jesu min tawh hong zasak hi ing ei maw. Upate, siate kipatau mahmah in ah bangzah pia ding, bangzah pia ding cih pen haksa mahmah, khentat lian ding. Tua hi in ah mai nipi ah i sumpi zong i don ngei pen dong ding in ah, tua lai-ah Sia David maw, ken tun hong zasak kei ciang a, Sia David maw, Sia Thangta maw, lem zawzaw in makaih ding maw. In ah i sumpi zong dong ding. Tua pen a donna a tuam khat hi ding in ah, i vekpi in ah khentat dingin i khentat zah tek pia ding. Tua pen Dalkhai biakinn kang le innkang a ding ei ZCA pawlpi in ah huh nuam, panpih nuam ih manin ah dong zaw ni ci-in ah, sawtpi tak kikoih in ah kingaihsun ahih manin ah mai nipi ah, nang khentatna zahzah mawte hong pua inla, tua pen dongkhawm in ah huhna piakhawm ding hi hang cih hong gen nuam hi ing ei. In ah a kikhawm thei lote zong i u i naute, i lawm i gualte hilh ding. Online pan a hong zate zong mawte online pan zong kipia thei. Online pan in ah zong kigen tuah tek ni in ah mai nipi ah mah pangkhawm ni cih zong hong gen nuam lai ing ei. Tua ciangin ah zing ciangin ah Tangkam Khan Tuan kiang kipai ding. Amah Kajang thong a om in ah ni 18 ni pen mundang a puakta dingin ah zing ciang pai ding. Nungin Nu Dim tawh appointment Ninga ni Friday ni na la thei ung in ah zing ciang pai ding hi hang. Pawlpi min tawh kipai ding hi cih. In ah nai 9 le lang khawng nong lap zo di vua, cian lap zo lo ding ci pah e maw. 11 le minute 15 hong lap un ci in ah mi nga bel hong pai thei hong ci maw. Nga kipai thei in ah pawlpi min tawh kipai ding. In ah ahi zongin ah a pai zahzah tawh kimu lo thei maitak maw. Nih le khat khawng bek tawh kiho thei ding hi ci i pai ngeingai le zong, nga zong kipai thei, li hi le zong, Grab ka nuam lian ci dan mawte. Tua zong gen nuam hang ei mawte. I siang gen suk pahpah leng bel nuam zaw ei. In ah tua khit ciangin ah tuni bulbul, ko zong bulbul nei ung ei maw. In ah bulbul na sia lua ei mawte, Topa in hong zatsak semsem henla. Pasian in ah hong khel thei ngiat hi maw. Sia Khen in ah Sian Hoih a cihcih mawte, khawl hoih, pa, pa, hong ci, khawl hoih bang, khawl hoih lianin pa, sathau bei, ong cih taktak ciangin a cihcih mawte, tua a ngen ngaungau i pasal hi maw kei ve. In ah na tentan piak zong maw, hiah Facebook ah ken sep e, na ngai ing, thupi sa mahmah ing maw. Tua bangin ah Topan khangno teng zang henla, 2019 kum a Solomon i kipiak kumpi za a luah ding khangno cih lakah vanleng hawl pilot cih khawng, tua khit ciang millionaire cih khawng mawte, king, queen cih khawng, tampi tak gen i ve. Tuate pawl pen ei sungah, Zomite sungah zong a piang thei lua hi ei maw. Piangin mu i manin ah Topa in thupha hong pia henla, khanggui kizom in ah van laizangah a hawl ziahziah engineering pi dingin Topa in hong zang semsem ta hen. Khaleh tu kha pen, tuni pen ni thupi khat ci leng maw, i Kawlgam a ding bang a le? Bang e? Pi Thong Suh Ni mawte. Tua zong thei zel ni aw. Gamdang i om hang pen i Kawlgam kinusia thei lo. Myanmar Union Day ci mawte, Pi Thong Suh Ni hi leuleu ei ve. Tuni pen Pi Thong Suh Ni, zing ciang bang hi leuleu? Bogyoke San Mui Ni maw. Tua khit teh thai ciang bang? Seven Day e mawk. Ni 14 ni pen Chitu Mia Ni hi leuleu e ve maw, na kiging tek vo. Khangnote kuamah tek mawte, ko papi pawl zong a bawl thei lua ung e, koici bawl ding cih pen a cuamcuam hi in cin. Hinah tu kha pen ni thupi kizom, tuni a kipan thai ciang ni thupi kizom a, tua banah February 20 ni bang a leh Zominam Ni hi. Mate, kha nih kha pen ei a dingah thupi mahmah hinah, kei bang galkapte inah kha nih kha a naung tengte maw, ei a ding zong pen nasa mahmah ahi hanginah, i pi suh ci a ding ka ngaihsut teh nasa pha deuh ka hi. Ken maw tua zong gen ngei ka hi ve. A sawt lo a, a naung teng khit a sawt lo a pen pi thong suh nih, tuate a pa birthday hong hi lai maw. Ei tek dingin kituat hi leng tua nuamtak kibawl kha lo, amah thong tung. Mate, i gam pen a thu nget mahmah lai ding hi cih, tua tawmkhat i gam thu zong i lai sinsinte thei zel ding cihna maw. Tuate pawl bahuh tu tai cihcihte hi. Inah tuni Lai Siangtho i sim ding pen i theihtheihsa, zia, siabul inah Jesu in hong it hi a cih mah banginah, tunin tua hong it mahmah Jesu i tel takpi hiam, i thei takpi hiam cih tua thulu inah nei nuam hiang. Tua ih maninah tuing sanginah lampi thak a cih mah banginah, tua na thei a le tunin na tel a le nang a dinginah lampi thak, lam thak a tawn na hi hi cih, tua thu masa gen nuam hanginah, Korin masa a lian 2 a neu 8 le 9 Lai Siangtho sim khawm ni aw. Ken zong hih pen ngaihsunsun inah, en a thupha lam bekbek i ngaihsun kha hiam? A khatna Jesu i tel mah hiam? Jesu i tel a le nam thum in i gen nuam a, nung inah lian ta in nam khat ka deihna mahmah khat hong gen kha inah, tua ei gengen pen a nam thumna maw, a thumna hi inah i muh le i vekpi inah sim khawm ni. Khat, nih, thum. Hih leitung a uk mite kuamah in hih pilna thu thei lo uh hi. Thei hi le uh, a minthang Topa pen singlamteh tungah na that lo ding uh hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen Pasian in amah a it mite a dingin a bawlkholhsa ahi hi hi, ci-in na kigelh hi. Lai Siangtho simnate Topan thupha piaksak ta hen. Hampha ka kisak maw? Nung inah Sia Hallelujah sumin cialpi hong bawl khit a nungsangah kei a hot lo penpen sermon ngah in, tuni lawmte en cialpi bawl ziahziah, a hot teng dengah late khong hot ziahziah mate, a hot ziahziah nungah kei a hot thei lo penpen khat inah Pasian kammal kong gen pen a, a hot di teng hot khin aite tuni damtak a gen ding zong i tawldam zawnte ci khat in maw, kei bel hampha kisa mahmah e maw. Tua hi cianga i gen pen bang Pasian thu ahi ding thupi inah, deihtak a gen om ve, awng ziahziah zong om ve. A yang kei pen ong tua ci lo ding kai cianga, zani tak khong a tawh kikhai tak e na ci kei zo un la, tua zong Pasian thu mah hi e na cihsak len cin uh maw. Tua i Lai Siangtho simna a nunglam a lian 1 a neu 18 i thulu khong sim leng, Khrist pen Pasian vangliatna le Pasian pilna ci. Hih thu Paul inah a gennopna pen Khrist thu, Jesu i thu a gen nuam ahi ve. Korin khuate a laikhakna ah Paul inah Jesu i thu a theisak nuam hi. Korin khuate bang ci, tulai bang hileh sumbawl nading a hoih mahmah khua, a centre, mate, tulai bang hileh Bangkok dan khawng hi ve, mate, Bangkok khawng banga ei a sitong Asia khawng a dinginah a centre mahmah, airport khawng a thupi mahmah. Israel zumpi taktak zong hi, Malaysia khawng sangah air, Thailand hi zaw ai ve. Thailand pen a thupi mahmah hi inah, tua bang hi inah thupi sumbawl nading la hoih ahih man inah mi zong hau, a hauh mah banga a pil zong tam, a sia zong tam, a hau zong tam, a zawng zong tam ahih ciangin mi khempeuh tenna Korin khua ahih man inah a sia mahmah zong tampi om ahih manin Paul inah hoih taka lai a na khak ai ve. Hi inah hih Khrist thu pen a thei lo tampi tak om ahih manin Khrist pen Pasian pilna, Pasian vangliatna le Pasian pilna hi ci-in na gen hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna ah zong Khrist pen thei uh hileh uliante inah that lo ding na ci ai ve maw, 8-na ah. Inah a lian 1 a neu 25 bangah bang na ci hiam cihleh, bang hang hiam cihleh Pasian haina pen mite pilna sangin sang zaw lai a, Pasian thanemna pen mite hatna sangin hat zaw lai hi. Khrist pen a gen nuam ai ve. Hih a laikhak pen Khrist thu a gen nuam lua hi inah, a nuai lamah a lian 1 a neu 30-na, 31-na ah, ahi zongin Pasian in Jesu Khrist hangin note tungah nuntakna hong pia a, tua Jesu Khrist pen eite pilna, Pasian tawh i kipawl theihna, Pasian mi siangtho suakin hotkhiatna i ngah theihna ahi hi. Tua ahih ciangin Lai Siangtho sungah, a kisathei mite Topa hang bekin kisathei ta hen ci-in na kigelh hi. Halleluiah. A kisathei mite Topa hang bekin kisathei hen. Pasian pen eite pilna ngiat hi ve aw ci-in ah na at suksuk a, a lian 2na i thulu pen singlamteh tungah Jesu Khrist a kithahna, singlamteh tungah a kithat Khrist thu na gen leuleu ai ve. Tua hi inah tua i thulu, a lian 2 a neu 8 le 9 i thulu bangbang hiam cih leh Pasian Kha Siangtho lahna ci. Pasian Kha Siangtho lahna. Hih pen Pasian Kha Siangtho in hong lah kei le maw, en pen i bang a le i cih ziauziau, ka muh ngei nai lo thupha, ka zak ngei nai lo thupha, miten piang thei dinga a up loh thupha, a piang ngei nai lo thupha i cihte, a thupha bekbek i ngaihsut khak ding lau e. A Jesu thei nai lopi-a a thupha bekbek i lamet khak ding lau kai ve. Tua ahih manin ah Jesu maw a thupha koi zaw teel ding? Tua ahih manin thupha i ngah nop leh tuni-in ah hong hehpih mahmah, hong it mahmah Jesu a thei takpi dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A zaw deuh in ah khangnote, Jesu na theih nak leh tua den ah ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha i cihte pen a kingah ding ahi ve. Tun Zia siapa in zong bus sap ding, laika sap ding 20 nei zo lo pa pen bel tun amau li bek hong leng ziau e. A kilamdang na, Jesu i theih khit ciang zong bel haksatna om lo ding hi lo. Ahi zongin ah thei photphot ding, hih thu pen i tel mahmah phot dingin ah ka lungsim sungah nungkum pek panin ah thupha i pulak ciang a thei zong tampi tak om ding hang a, a thei lo pipi in a pulak lah khong i tam maw cih ka ngaihsutna ka lungnuam het lo ahih manin nungkum pek a ka ngaihsut pen tuni tak zanin ah hong gen thei ka hih manin ka lungdam mahmah hi. Jesu in bang ci a le, Farisaite kiang khawng ahih teh le a paipaina ah ci ni, kei pen Pasian Tapa ka hi hi. Vantung panin hong paipa hing, Pasian Tapa ka hi hi. A ngaih dan a nuamna kei lak pan hi humhum kei ve aw. Ka a tawi dan a siam lo ka hi a leh. Vantung panin hong paipa hing, Pasian Tapa taktak hing cici napi-in ah kuaman um thei lo. Na ngakngak uh Messiah ka hi hi ci. A hiang amah um thei lo. Hih pa pen Joseph i tapa hi lel lo ahi hiam? Mary, a nu pen Mary hi, ci. Nazareth khua mi hi lel lo hiam? I gengensa mah bangin maw, Judah mite in ah Galilee mite simmawh pha deuh, neu muh deuh. Galilee mite in ah Nazareth khua mite simmawh pha deuh hi, neu muh bawl uh ahih ciangin Pasian Tapa pen Nazareth khua pan hong piang zenzen ding hiam ci tektek uh hi. Johan a lian 1na sung khawng a sim leng maw, na um thei mahmah lo uh. Messiah hing, Pasian Tapa hing, leitungah gumkhia dingin hong paipa hing ci ta leh um thei lo uh e. Tua Nazareth khua pan bang hong piang zenzen ding ahi hiam? Tel lo uh, thei lo uh ahih manin ah, i Lai Siangtho simna ah bang ci hiam cih leh, a neu 8na ah na gen ahi ve. Hih leitung a uk mite kuamah in hih pilna thu thei lo uh hi. Thei, thei hi leh uh, a minthang Topa pen singlamteh tungah na that lo ding uh hi. Hih pan hi, ken zong ka tel zawh pan maw. Ken zong ka tel zawh pan, hih pan hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu a thei taktak i hih ding thupi a, khangnote, Jesu na theih nak leh sang in, pom in, Jesu in nang hong it hi. Halleluiah. Hong gumkhia ding a, leitungah hong pai ahih manin, i mawhna khempeuh hong maisak a, leitung ka zozo hi ci ahih manin ah, tuni-in ah Jesu thei takpi a, a sang takpi dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A diakdiakin ah Jesu honpa le gumpa a sang nai lote in ah, sang a i san nak leh den ciangin ah, tua thupha a thumna i gen ding thupha pen a ngah ziahziah dingte hi hang. Tua lo-in ah Jesu min tawh i cih hangin ah, nang na neih photphot kei leh maw, kisang thei lo ding. Na san leh zong Pasian thu um lote zong hau thei mah. A hang Jesu min tawh nang pen maw, a hau hi lo. Tua pen i tel mahmah ding gen nuam ka hi ve. Tun bang, a um nai lote gui, khangguite bangin ah, Jerusalem biakinnpi bang eite in ah ngah lo hi ve. Ya, lutuamte hi-in ah a ngah. Amau sungah kikhawm in, Messiah hong pai nai kei a cite in ah, a pualam pan a kun ngeungau a Messiah ngak a biabia lai uh ahi ve. Tu dong a thei nai lo tampi tak om. Thei uh hi leh, a minthang Topa pen singlamteh tungah na that lo ding uh hi ci-in ah Paul in ah Korin khua mite laikhak tektek hi. Kei pen Pasian Tapa hing, leitungah Pasian in ah a Tapa neihsun hong sawl pen kei hi veng aw, hong um un cici ta leh, um thei lo ahih man singlamteh tungah a that uh ahi. Tuni-in ah en thei ta hang ei. Na upnop leh na upnop loh thu bekin sai a, a thei khin na hih manin ah, na up nak leh tawntung nuntakna na ngah ding hi. Halleluiah. Suahtakna na ngah ding hi. Lungnopna na ngah ding hi. Tua dinga khatna ah a kigen nuam ahi hi. Tua khit ciangin ah, a nihna ah, nang le kei hong genna hi. Lianta in tua khat vei gen hi. Pawlkhatte in ah, den a siabul zong, laika sap ding 20 a nei lo pa pen vanleng nasem dingin ah ki-um ngei lo di ven tua laitakin. Vanleng lianpi sungah li bek pai dingin, amah a lian pen khong hi lai ding cih pen kuaman zong um lo ding, amah zong ki-um lo ding hi. Tua ahih manin ah, tuni-in ah, tua nu, tua pa piangthak ngei kenteh, pawlkhat in hong ci thei ding hi. Ahih kei leh, tua pa in, tua nu in zi nei ngei kenteh, mate, pasal nei kenteh cih khawng ahi zong a tuamtuam e. Mo nei ngei kenteh cih bang a tuamtuam khawng. Malaysia tung ngei kenteh cih khawng maw. Ahih kei leh, inn bup la zo kenteh cih khawng e. Motorcycle tuang zo kenteh cih dan upna a tuamtuam om thei. Tun bang, UN card ngah vet kenteh cih dan a tuamtuam zong om thei. Tuzingsang a Sia Kap gen mah bang, tuate um lo ding. Pasian na up nak leh a nuai-a thuphate hong paisuk ding ahi ve. Halleluiah. Tua in lampi thak hi. Tuzingsang i gen, siapa gen tawh a kizawitawn dingah zong i gen suk hi-in ah. A zaw deuh in ah i gen nop penpen in ah, tua nu tua pa piangthak kenteh, hong kicici zong hi kha mai ding hi. Pulpit tungah zong teci pang kenteh, pulpit tungah zong Pasian thu gen mahmah kenteh, la khawng sa kenteh, Pasian phat ngei mahmah kenteh, hong kici hun zong om kha ding hi. Lianta in hih pen khat vei hih thu mah hong gen khan ka lungdam cih takin dam ahi ve. Lianta pen game kimawlmawl lel hi. Pasian nasem khawngin om kenteh, missionary khawng kuan dingin zong kuamah in a muh ngei nai loh cihte pawl ah a pa hi aw, tuate pawl zong. Hong ki-um kenteh, a hiang Pasian in a piang theih loh nate a pian theih loh laitakin a piangsak thei Pasian ahih manin kei hih lai kong ding hi ci a man teci pang. Nang mahmah zong tuni in ah a tua bang a piang theih loh nate a pian theih loh laitakin a piangsak thei i Pasian in i khanggui hong lumlet thei a, halleluiah, i haksatna panin ah nopna ah gualzawhna Topa in hong lamto thei ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei pen tua ci deuh ing, ka mawhna tam deuh ei cih danin kingaihsunsun kei in. Pulpit tung khawngah ding dingin ah kei kilawm keng ci ken. Nang Jesu thei khin na hih manin a thei lote bek hi a sang lo, a thei lote bek hi singlamteh tungah a that. Nang thei khin na hih manin ah na up ziau ding hi a, na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding a, na up nak leh tawntung nuntakna na ngah ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu Honpa le Gumpa in a sang nai lo i om zenzen leh khangnote Pasian thei khin, Jesu Honpa le Gumpa in hong pai khin, thei khin i hih manin ah a sang ziau dingin ah mimal kim ahi zongin ah khangnote a diakdiakin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tua i san nak leh maw, a nuai-ah tun, tua ahih manin a thumna ah thupha tuamtuamte in hong zui ta ding hi. Thupha tuamtuamte in hong zui ta ding. Jesu min tawh en a la lai ve tua thupha. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah kuamah in a muh ngei loh, a zak ngei loh, piang thei dingin zong a ngaihsut loh uh thu pen amah, Pasian in amah a it mite a dingin a bawlkholhsak ahi hi. A bawlkholhsa ahi hi. Pasian in ci, amah a it mite a ding ci ahi hi maw. Pasian in hong it mahmah. Nang zong na it hiam, na sang hiam? Amah a it mite a ding ci ahi, ben khut beng ziahziah ni. Amah a it mite a ding. Halleluiah. Tua pen bang a leh, ka muh ngei nai loh thupha. Hih lai-ah nang ding dinga na kingaihsut khak loh na din a, Topa hoihna teci na pan, la na sak maw, piangte sungtah putu bang na sia lua e maw. A hawt tawh na sia lua, ken na sia sa ai veng. Piangte khawng tua banga hih lai-ah ding ngei ding zong na ki-up loh hun uh a om kha ding hi. Tua pen na muh ngei nai loh thupha hi aw. Na zite a ding, ahih kei leh pawlpite a ding, sanggamte a ding, ka zak ngei loh uh thupha hi pah hi tua. En khat veivei ciang maw, leitung thupha bekbek ngaihsun hi ei. Hih pen a taktakin kha thu deihtak a gen ahi aw. Kha thu a gen ahi. Jesu Honpa le Gumpa in sang phot o, thei phot o, a thei lote bek hi ve aw a that. Nang na san nai kei leh a thatthat tawh kibang lai na hi ve. Tua ahih manin that nawn kei ni, sang suk ni. I san nak a leh thupha tampi tak. Kuamah in a lamen kei zong Jesu in hong lamen den ahi aw. Jesu in hong ngak den ahi. Jesu in hong lamen den hi. Tunin gupna ni hi. A lian mahmah gupna thu i don nak leh suahtakna ngah ding hi hang. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga up loh thupha, a piang ngei nai loh thupha i cihcih pen a thumna hi pan hi, hih thupha pen maw. Mate lian 6 a neu 33-na tawh kituak lua. Pasian gam le dikna zong masa in. Tua i zon khit ciang thudang khempeuh hong zui pan ding ahi ve. Tua pen Jesu sungah i cihcih hi. I zon kei a leh maw, hauhna cih bel, pilna cih bel, Jesu lo tawh zong a pil tampi tak om e. A hau om e. A yang ei a pen, tawntung nuntakna dong a khom dingte i siang a, hih lai-ah i piakpiakte i manawh ding hih lai-ah i sianga mi a tawh kibang lo. A thokik Pasian a umte i hih maninah hih lai munah Mate lian 6 a neu 33-na sungah Pasian gam le a dikna a zong masate inah i muh ngei nai loh thupha tampi tak mu ding, i zak ngei nai loh thupha tampi tak za ding, i san ngei loh thupha tampi tak sang ding, tawi ding, vel ding, ne ding, ciam ding. Halleluiah. Tua i ve hih thupha a genna maw? Pasian in amah a it mite a dingin a bawlkholh saksa ci gio hi ei maw? A it mite a ding na khempeuh tampi tak bawlkholh tampi tak om lai. Halleluiah. Tun i sungkua khawng ahi zonginah maw, i lungtang khawng maw, dam kei leh a siamten, Pasian zia a thei mahmah kha sungah a tel mahmah ten maw, Pasian inah lungtang ahi zongin tuap khawng a tuamtuam, workshop sai hau mahmah lel hi sia ei maw? Gentehna na dam kei, na lungtang bang a dam kei leh Pasian inah zan khat thu in dam hen cin ong laihsak nuam leh a man workshop sai, lungtang sai a thak khawng hau mahmah lel hi cia. Halleluiah. I sung, i gilpi, i gilzang, i sin, i lungte dam kei leh Topan maw ong damsak thei lel. Amah it mite a ding aman bawlkholh, koihkholh hau lua ci a gen nuam kai ve. Tua i maninah hih Lai Siangtho pen i pulak ziahziah den, tu zingsang zong siakap ong pu inah ong pulakpih, pulak den hiang. A tel tampi tak om inah lung na phuai mahmah a hiang. Khangnote a zaw deuh in na a tel lopipi ah hih a pulak khai hiam? Khatna ah Jesu i tel takpi hiam? A nihna ah tua Jesu i tel a leh, tua Jesu i tel a leh nang pen Jesu Honpa le Gumpa a sang hi pah na i maninah na um dinga, na mu dinga, nuntak tawntungna ngah ding cina, a thumna ah thupha tuamtuam, thupha tuamtuam inah ong zui dinga, tua inah na nuntakna ong kilamdangsak inah, khang tawntunga kizom ding, nungta paisuak ding i maninah Topa inah hih pen ei a dinginah ong bawlkholh saksa hi cinah a tel mahmah dinginah tuninah kigen nuam i hi hi. Tua i maninah tunin i thulu om mah banginah Jesu, hong it mahmah Jesu na thei takpi hiam? Na tel takpi hiam? Na thei a na tel a leh um inla, nuntakpih inla, mailamah metpih inla, tua tawh kalsuan inla lungmuang takinah a kalsuan kim dinginah mimal kim Topan thupha pia ta hen. Tua ya cini maw, tuni a tom penpen dinga kong kigin tua sung tawl lo ding i cianga cih tua hin maw? Inah praise and worship te mang hun bel hi sam lo in no ut dandan hong tel hun la maw te. Tua khit cianginah siapan thupha piakna ong neihsak hen uh le. Nuam a ngei, i vekpi na ding to pak ni guai. Worship teng kithawi sunginah tuzan hun khat la khawm ni. Na kim na pam en kei inla na mit si in khangnote tuzan inah zan i takinah i nu i pate tungtawninah khitui naptui tawh i Topa khe phung zuan hanga, nu le pa zong om nawn lo om kha ding ahi zong